ایران جنگ کے بعد ایک بزنس ایسا ہے جو اور زیادہ بڑھ گیا ہے، اور وہ ہے ای کامرس۔ پاکستان ہو یا یو اے ای ہو، ابو دھابی، دبئی، شارجہ یا جتنی بھی گلف کنٹریز ہیں، اس وقت ای کامرس ٹاپ کے اوپر ہے۔ جتنے بھی لوگ ہیں، وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، آفسز میں بیٹھے ہوئے ہیں، باہر جانے سے پرہیز کر رہے ہیں، تو جو کچھ بھی وہ منگوا رہے ہیں، وہ آن لائن منگوا رہے ہیں۔ جب بھی کوئی مشکل حالات آتے ہیں، چاہے کورونا وائرس ہو، چاہے جنگ کے حالات ہوں، کچھ بھی ہو، ایسے موقعوں کے اوپر ای کامرس کا بزنس واحد بزنس ہوتا ہے جو پیک میں چلا جاتا ہے، جو منافع بخش ہوتا ہے۔ عام حالات میں ویسے یہ سب سے اچھا ہے۔ پاکستان میں ابھی اس کی ارلی سٹیج ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوریئر کمپنی کا تنگ کرنا، لوگوں کو آن لائن پرچیز میں مسائل کا سامنا، جیسے کہ انٹرنیٹ، زیادہ پلیٹ فارم کا نہ ہونا۔ چند ایک پلیٹ فارم ہیں، جیسے آئی ایس اے ڈراپ شپنگ، دراز، شاپیفائی، تین چار گنے چنے پلیٹ فارم ہیں۔ اس لیے ای کامرس کا رجحان یہاں پہ کم ہے، لیکن سکوپ بہت زیادہ ہے۔ چند لوگ جو ای کامرس کر رہے ہیں، وہ بہت زیادہ کما رہے ہیں، لیکن اس کو سٹارٹ کرنے کے لیے ایک بزنس اسٹریٹجی چاہیے ہوتی ہے۔ بزنس اسٹریٹجی ای کامرس میں یہ ہوتی ہے کہ آپ نے پروڈکٹ کون سی سلیکٹ کرنی ہے، ایریا کون سا سلیکٹ کرنا ہے، کون سی آپ کی آڈینس ہے، کس پلیٹ فارم کے اوپر آپ نے ایڈ چلانی ہے۔ یہ اسٹریٹجی پاکستان، دبئی، شارجہ، سعودی عریبیہ، قطر، کویت، کسی بھی ملک میں آپ ای کامرس کر رہے ہیں، یہ سیم اسٹریٹجی چلتی ہے۔ نارمل حالات ہوں یا مشکل حالات ہوں، نوجوانوں کے لیے یہ بہترین موقع ہوتا ہے۔ وہ اپنا برانڈ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اپنا آن لائن اسٹور سٹارٹ کر سکتے ہیں، اپنی پروڈکٹ بیچنا شروع کر سکتے ہیں، یا کسی تھرڈ پارٹی کے ساتھ کولیبریٹ کر کے اپنا آن لائن اسٹور چلا سکتے ہیں۔ آپ دبئی میں، پورے یو اے ای میں، قطر، کویت، سعودی عریبیہ یا پاکستان یا یورپ میں یا یو ایس اے میں آپ اپنا آن لائن اسٹور چلا سکتے ہیں۔ تین سے چار مین چیزیں ہوتی ہیں جو میں نے بتایا ہے کہ اسٹریٹجی، ان اسٹریٹجی کو پکڑ کے آپ نے اپنا ای کامرس کا امپائر کھڑا کرنا ہوتا ہے کہ پروڈکٹ سلیکٹ کرنی ہے، آڈینس ڈھونڈنی ہے، ایڈ سیٹ کرنی ہے، پلیٹ فارم سلیکٹ کرنا ہے اور اپنا بزنس شروع کر دینا ہے۔ چاہے یو اے ای ہو، چاہے پاکستان ہو یا آل اوور دا ورلڈ، جتنے بھی کرائسس ہوں، ای کامرس دنیا کا واحد بزنس ہے جو گرو کرتا ہے۔ جنگ کے حالات ہوں، بیماریوں کے حالات ہوں، یا جتنے بھی مشکل حالات ہوں، ای کامرس کا فیوچر ہمیشہ برائٹ ہے۔ آپ اکثر پوچھتے رہتے ہیں کہ امتیاز بھائی، ایسی سکل بتائیں جو لانگ ٹرم چلے، جس کا سکوپ کبھی ختم نہ ہو۔ E-commerce one of the best skill، جس کا سکوپ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ ہاں، یہ ہے، اس کو شروع کرنے کے لیے کچھ پیسے چاہیے، کچھ رقم درکار ہے۔ یہ زیرو سے سٹارٹ نہیں ہوتا۔ آپ کی جیب میں کچھ ہوتا ہے تو وہاں سے یہ سٹارٹ ہوتا ہے، اور اس کا وزن اتنا ہی ہوتا ہے جتنا آپ کی جیب کا وزن ہوتا ہے۔ نارمل حالات میں آپ پاکستان یا پاکستان سے باہر 1 لاکھ سے اسے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ ویسے اس میں ملینز روپیز لگا دیں، وہ بھی کم ہے۔ کیا آپ ای کامرس سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنا اسٹور چلانا چاہتے ہیں؟ آپ لازمی مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں، میں آپ کو گائیڈ کروں گا۔